नेम ने किते चोकोटना नेम पीसिकुन मुने सोनवडगा, वेडिलकुनु उदी पेंदुन मोड़ी समझे माचेर, पेन के समझे माचेरु, इन मुने ताकोड़ा पियाना, गावगड़ा बारी मनो, सुरट गावगड़ा चोकोटना व्यवस्थात रोपो मनंता, चोकोटनात रोपो मनंता, केस्तिरकी, आणि मरट कचमी चाते मात्रम चोकोटना तक मनो। ते इव समदिनु नेटा दिवसना वागी कियान लासी, इव समदिनु नेटा दिवसनगा चोकोट इरन लासी, सूड़ा ननगी ते एंतोले दीते कारे, निम मोदोल साड़ा करियर इत्तर बोरू, पूलाजी बाबल, निम मोदोल साड़ा करियरा, साड़ा करित पजेन हगवार। मल्ला पेनकु, वेनकु, देव, धर्म, समदिना विचार कियकट मति मोदोल करिया इंजर इत्तोर। मोदोल सोंजी साड़ा करिसेर, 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 साड़ा बहु टेंथ को इंटर का पजे मल्ला वातेक अस्के पेनदा शुरू कीतम कथा। अव पेनदा कथा मारता पूरा ध्यानम कीवलिक, जप कीवलिक, समदि मारता पजे, बाइक नक सोंजी केंजरा इंजर इत्तोर, बाइक नक सोंजी केंजर इत्तोर, महागा मंता कटोड़े बाई, इंके गे मंता। तानगा होत्ते कुंदी पाटा वेहवी आतीन मनमा केसु बाई इंजरु। चूड़टु। मेस्रम मियड़े। केंचेर, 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 केंचेर पाटा वासेर, वासेर, वासेर वातांग। उंदी जो कते वाय मके नाक कुप्पा वाता अपने। नाक समदी करे माते ता। आन वाय मके। वासेर, वासेर वाता। ते नेंडु नन्ना बहन चुडुरगा देडल वाके मासे वातन। अहन बोना बोना डगुकना रोहक बिगड़े माता, कांडीर इंदक बिगड़े माता, नाचड़ा माता। कहीं रोहक इंके चोकोट आसे मंता गरीबकुना गिर। इचुड़े हीनो मा कैदे महागा मंता। ते पहिला बतल पाजले मंता, शिक्षण पाजले मंता, कारी गीता पाजले मंता, मरट करीता पाजले मंता। करीता पजे गिरे, आंगडे मुंगडे रोप वाटसी, टक्का वाटसी, धन धन सोडी वलित काम वायो, केस्तिट। मावा चलते वेरियु, रोप वाटतुर इत्ते के बता केंजांतेर इत्ते, आन कदी नाय मट, वेडिंत पहिला मर्यादा थी।